Tha e ainmeil air feadh an t-saoghail airson a bhòidhchead, ach ged a tha Loch Mo Rubha cho iomraiteach, 's e an t-eilean am meadhan an loch a tha aig cridhe eachdraidh nan uisgeachan seo. 'S ann air cladach Shlèiteadail a tha mo thuras a' tòiseachadh, agus astar 5 mìle romham mus ruig mi Eilean Mo Rubha. Ach eu-coltach ri Calum MacIlleathain, chan eil mi an dùil a dhol dhan uisge ach thar an uisge. Feumar a bhith faiceallach air an loch seo, bidh a' ghaoth a' togail gu luath is gu làidir. Ged as maiseach gach eilean, 's e Eilean Mo Rubha an t-seud anns a' chrùn, is craobhan de gach seòrsa a' fàs anns an talamh thorrach. 'S ann a' leantainn slighe a ghabh duine a dh'atharraich gu tur dualchas na h-Alba a tha mi. Manach a bha cho cudromach ri Calum Cille fhèin, ann a bhith a' toirt Crìosdalachd agus Gàidhlig dha na Piocaich ann an ceann a tuath na h-Alba. Am fear a thug an ainm dhan loch seo, Mo Rubha. An-diugh, tha mi a' dol a ghabhail ceum air ais an tìm, airson an fhìrinn a lorg. Tha mi a-nis a' teannadh air an eilean far am faicear iomadh linn de dh'eachdraidh. Anns a' bhliadhna 671, sheòl Mo Rubha à Èirinn a dh'Alba. 'S ann air an eilean a thagh e eaglais a thogail. Chì thu eachdraidh nam Piocach fhèin air an eilean. Tha cearcall mòr de chlachan ann, agus tha arc-eòlaichean air dearbhadh gur iad a thog e 100 bliadhna ro Chrìosd. Mean air mhean, chaidh na Piocaich iompachadh. Thàinig a' Ghàidhlig agus a dualchas an cois a' chreideimh, agus tha na trì rudan sin beò chun an là an-diugh. Chì thu fhathast cladh air an eilean bho linn Mo Rubha. Ged nach e uaigh Mo Rubha a tha seo, tha eachdraidh a' nochdadh gu bheil na faclan seo air leth iomchaidh mar chuimhne air. Ghabh na Lochlannaich smachd air an sgìre o chionn 1,000 bliadhna, agus thagh iad Eilean Mo Rubha mar eilean rìoghail. Uair den t-saoghal, bha prionnsa òg air an robh Olaf a ghabh trom-ghaol air nighean às an eilean. Rinn iad an dachaigh an seo. Latha bha seo, thàinig fios ag iarraidh air Olaf falbh air turas mara. Bha an t-eagal air a' bhana-phrionnsa nach tilleadh e, agus chuir i plana air dòigh. Aig àm an tillidh, chuireadh luchd na birlinn bratach geal suas nam biodh Olaf sàbhailte, ach bratach dubh nam biodh e marbh. Dheigheadh an aon rud a dhèanamh air an eilean. Às dèidh ùine mhòr, chunnaic a' bhana-phrionnsa a' bhirlinn fad às. Ach bha teagamh air fàs na cridhe. An robh barrachd gaol aig Olaf air dòigh-beatha na mara na oirre fhèin? Dh'fhàs farmad uabhasach innte. Ghabh i a-mach air bàta is bratach dubh a' sgèith. Laigh i ann an riochd marbh is i airson gaol Olaf a dhearbhadh. Chunnaic Olaf am bratach. Leum e air bòrd, thug e aon sùil oirre agus chuir e sgian na bhroinn. Le uabhas, leum an nighean an àirde, shlaod i an sgian às, mus do chuir i na cridhe fhèin i. Tha an dà uaigh an seo chun an là an-diugh. 'S i a' Bhanrigh Victoria bu choireach gu bheil an t-eilean ainmeil nar linn fhèin. Thadhail ise air ann an 1877. Tha craobh iarrtais air an eilean anns am bi daoine a' cur sgillinn ann is iad an dùil gum faigh iad miann an cridhe. Nach annasach an sealladh! Dh'fhàg a' Bhanrigh fhèin sgillinn anns a' chraoibh. An-diugh, tha a' chraobh làn de bhuinn airgid. B' iad a phuinnseanaich agus a thug bàs dhi. Bhathas, agus tha tòrr dhaoine fhathast a' creidsinn gun tig droch fhortan ort ma bheir neach rud sam bith bhon eilean. An e an fhìrinn a tha seo? B' fheàrr leam gun fhaighinn a-mach. Tha mi air mo cheann-uidhe a ruighinn, agus 's e rud a tha mi air ionnsachadh cho doirbh 's a tha e an eachdraidh a sgaradh bho sgeulachd. Ach nach math gu bheil an dà chuid againn nar dualchas.